Sumak pacha wata paktay kushikuri. Imashinalla kanakupankichik? Tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik. Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kay washapi pi rimak yanapak Achil Karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Tunibamba llaktapi kanakupanchik. Ari, 10 mayo punlla kakpi, 87 watakunata kallari apukuna tiyarishka kamachipi rikushpaka, chaykuna paktarishkami kapan. Tunibamba llakta Cotacachi kitiman sakiripan, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman riksichipankapak. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Tras de TV, su servidor, Achil Karashka Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad Tunibamba del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. La comunidad celebra al cumplir 87 años de la vida jurídica. Esperamos que nos acompañe. Ella es Janet Perugachi, tiene 24 años, su color favorito el celeste, su comida favorita el hornado, su mascota el gato, y representa orgullosamente al sector de Cachipugro. Tayta José, haku maskankapa. Haku, haku, mama Josefina, ligero, ligero, tamya shamukun mari. Ari, ari, rishun. Ari, chayanchi mari. Tayta José, kaypi pinkakuta pukushka tiyashka. Ari, gusto, gusto mari. Ñukaka yantata maskankapa rikrini, apikuta yanunkapa. Ari, ari, rilla, rilla. Ñuka kaypi shinakrini mishki yakukuta. Hapikrini. Utyanki, pero ama karikunata chapayta shinakunkichu. Cuidado. Tsawar mishkita llukchikun, nachu? Tsawarta ña shuk. Chapasha ñuka warmita. Karikunaka shuyakun mari, kusa richun. Chaykuna mari shina. Kay pachakupimi kay sector Cachipugro paykunapa kawsayta, chapasha ñuka mamata, kawsanakushkata rikuchikripan y rikuchishpa katipanka. Yachu mama. Kay pachakupimi tsawar mishkita llukchishpa y tsawar mishkiwan hampirina y chay tsawar apitapash rurashpa rikuchikun. Kay hampikunata sumakmi kan. Chinkachishpa katimunakushkanchik ñukanchik ñawpa yayakunapa hampitaka. Chinkachishpa washaman washaman sakishpa rinakunchik. Ari, ari, ñuka idasha ligero rinkapa. Shinapash na tukuylla chinkarishka kanchu. Kay hampi yakuku, kay sumak mikunakuka na chinkarina kanchu. Chaymanta paykunapa llankaytaka rikunakupanchik y ashtawan shamuk shamuk rikuykunawan katishpa alli kanchik. Haku, haku, mama Josefina, ñami chishakun. Ari, ñami chishakun, haku, haku. Ari, haku, haku. Chayanchika wasiman, samankapa. Samashun, samashun. Ay, shamuy, shamuy, samankapa. Kaypi Janet paypa llankayta rikuchikushkapipash ña chishashpa kawpi samankapa yaykurka chukllakuman, nachu? Ari, Tayta Diosta mañashun. Yaya, yayapa, churipa, samaypa shutipi chashna kashun. Samashun, samashun. Munawakun mari. Samanakun. Ay, karaway. Akasu kichakichu. Ña kaywanka ishkay puncha mari mana mallini. Sikitapash anchuchi. Oh, puñusha. Kaywanka ña. José. Kay pachakupimi ña kuti warmi, maypi kashpapash tutamanta ukunata hatarishpa, ñuka ukunata shinashpa, llankayman kachak kashka. Oh, kayshukkunapash. Kayaka na kantanka. Hatarisha ñukapash. Hatari, hatari. Ñami punllayashka. Llankayman llukshinkapaka Apunchikpa milagrota mañashpami paykunaka kallarinkapak kunanka santiguarina. Samaypa shutipi chashna. Tayta José, ñami kimsa punlla pakta, haku tsawar mishkikuta chapankapa. Ari, haku, haku, shuyaway, mama Josefina. Ari, haku, haku. Ña kay pachakupimi rikupan tsawar yakuta rikunkapak, chay kipaka apashpami tikrapan. Ashta tayta, ninanta sumak sumak ña. Ari, gusto, gusto mari. Ay, dashachu. Dasha, dasha mari. Ari, ari, tayta, kuyaway. Ña kaypi ña kan, haku, haku yanunkapa. Shuyay, shuyay, mama Josefina. Aspigrini mari, kutinkunapa llukshichun. Ari, ari, tayta. Alliguta killpashpa sakigrini. Ari, alliguta killpapanki. Ari, ari. Kay pachakupimi chay tsawar yakuguta ña pallashpa tikranakupan y kati shamuy punllapapash ña chay utukukupika juntashka kachunmi tikranakun. Alli killpashpami sakina kan, ama imapash tukuchichun, ama chinkarichun chay yakugukunaka. Tayta José, saraguta ishkupay. Ari, ari, chayguta shinakusha. Ñukaka tullpaguta hapichigrini. Ari, ari, utsikanki, pero ñukataka yarkawakun mari. Karikunata chapankapak, sí. Apuray, apuray. Tayta José, ¿ñachu sarata ishkushka? Ari, ña mari. Apamuy, apamuy. Ñukaka tullpaguta chapagrini, mama. Ari, ari. Kaypika ishkandimi yanuykunataka shinanakun, pakta pakta mallirinkapa. Ishkandimi ushayta charin, makita charin, yuyaytapish charin, y ruraytapash alli yuyaytami charin. Mamapash nimata mana shinashka. Apagashka kashka kutin. Kutin shinagrini hapichita. Saraguta, saraguta kallishpa kutin. ¿Ñachu, mama? Kaypi Yanethmi saraguta kutakun, kipallaka chay hakugutami apashpa rinka, mankagupi churanka y apiguman tikrachipanka. Apuray, apuray, yakupash ña, yaku apigupash ña timpun mari, apuray. Ñami rikuni, taytapash. Apuray, apuray. Kulirachiwakunki mari, makasakiman. Apuray. Tiyari, tiyari. Alliguta shinanki, rupara kanman, chaywanllata kusha. Uyanki. Ari, ari. ¿Ñachu, mama? Ari, ari, ñalla, ñalla. Apuray, apuray. Apamuy, apamuy. Gusto mari, mama. Ñanka mana takurikushkani. Gusto mari. Pagui, ari, pagui. Ñuka mirarkani. Ari, ari, gustoma. Shina ñukanchik kawsaypika wakinpika pantaykunatapish charinchik. Ushika rishkami kan Quitoman. Alli punlla nina kanki. Kuytsapash ima nikundana. Es que estoy un poquito resfriada y necesito algo caliente. Ustedes tienen, acabo de llegar de viaje y tengo como un resfrío. Kuytsa mana valipash. Chaymari karukunaman rikun trabajankapak. Kaypi kashpaka pasta ñawi karka usa junta. Kunan graciallami nikun. Kuytsa kunan rikunki, riwachisha mari. ¿Qué dicen? Ah, bueno, ya, vaya. Kuytsapash, riwachisha. Ujupa alli mari. ¿Pero qué es? Mikuy. Kuytsapash. Shinakupash. Pero seguro me va a curar. Alli mari, upyay, upyay, kuytsa mana vali. Bueno, yo entonces voy a descansar en mi habitación. Ustedes sigan nomás. Risha, risha. Chaypi allkukunawan puñun. Shinami paykunapa kawsayka kashka kan. Wasi ukumantallata anchurishpa rin, y Quito llaktaman rishpaka ña karulla punllakunapika tikramun. Ninanta ninantami shikanyarishka chayamun. Ña millanayachikun mikunatapash, unkushka kashpapash, ña kutin. Kunanka millanayachik. Haku, haku, mama. Ari, ari, haku. Chaypa kipaka. Haku, haku, mama. Unkushka kani nishkami chukllapi samashka tiyakun. Creo que sí es bueno el medicamento que me dio mi abuelo, porque ya me siento mejor. De gana compro esto. Paykunapa ñawpapi rikurinakun tukuylla paykunapa llankashkakunata rikuchinkapak. Chaykamanka gringaguka anchurishpa rikupanmi ña. Fuerte el aplauso a Janet Perugachi, Centro Kachipukru. ¡Que viva el aniversario! Shinapacha Tunibamba Kachipukru kuskamanta ñusta akllarinapak rikuchishpa kaparka. Fue la participación, la candidata del sector Kachipukru. Bueno, pues, en este momento.